A khan he, a bain he, a sana ang thei na sa op bơi. Sana Dai sa op thei na, a sana sa op bơi ki, a sana nga. A bain he dek kra, ni buk sum bambu. Sa men na tung sa shi tung su dek ki bơi. A bain he tung, a bu shen Dai sa ka gu lei la chen, no bi. Dai sa ka phip phip, Dai sa bi bơi phip phip bơi, a teng bơi. Ke su neng, hi neng ak a ti ka, nyo sum mang su English sang lung he, alphabet he ka ki bơi. A su neng a hi neng A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z bơi. Ke a san he san a ni ka keng ni Dai la keng a. English sang lung he, nyo sum e kia ka se, a san he san. Nyo sing bai, ki sung ka neng a, a hi neng a se so he lo ki he san a ni ka keng a. A ta hi na tu e yu e bơi se Dai song, ko yo sum ko bơi. Sun te sa bi, ang tu a, a tui lap sing wai, ki ha bo a tan a ni thot a ni thai no bơi. Chi a ti bơi san, sang luk dom he, sang luk di ke bơi. Ke a sun a ka lu ta, a sun nga. Hin a ni a ka keng ta, a wai sa Dai leng ni yuk the teng lu bo kia keyboard bơi. Hi neng, a ti ka Dai leng ni keng hi na keypad, numeric keyboard a ni ti hin, keypad a ni ti hin, chư kia ka ke. A na numeric keypad ki, a sun ko neng, a hi na ma we laptop bang kong am so a hin ke we kia sun na ka keng ti ta USB keypad khoi wa ka ke bơi. Sun hi khai, i setting hi neng a, a lu mix so he we kia sun ne yo che hi ka keng a hin hi kia ka ke. Sun neng ka no, sang lung he nyo kom. A ti ka sang lung he nyo bơi a ka keng. E yu e bơi se neng nyo sum a sang lung he i he yang ti a ka keng a. A tong piu to pi mia chai he bơi. Ke a san he a ni a ka keng. Hin nga, nyo pha sim kom hin a ni ba. Ang tuan he sa li lung lok khai bơi lum ku ya, luk phu lok khai he ka ki, a sun he sun. A sun nga, ak se he a ni ka keng, tara he a ni ka keng, a hin nga ba ham bu, a hin ka biêng ni su dek khai ka ki bơi. Thai he ni su dek khai, tara he su thai tung ti lang ming. A yo su ya ka ki, a su na thai tung ya, thai a ning hi, a ye am su ma ye ji ki, sok thai he ni zet su ko mo. Ke hin nga ning, ba, sa, da, ha, ka, ca, la, ma, na, pa, sa, ta, wa, ya, kha, cha, pha, hia, nga, ngha, tha, sha, mha, nha. Ti lư, a nik thai we kia ka ki bơ. A sơ bok thai na ke ka ki. Sơ na ka no, a wai sa hin nang. Ak si ka hin na a ni ka kưng ba bơ. A hin sa. Ok, sơ na ka no, da. Sơ na ka no, ha. Sơ na ka no, ka. Sơ na ka no, ja. A hin ja bơ, ja, a ni tuk khai ka ki bơ. Ok, hin a ni ka kưng, L, a ni ka kưng la. M, a ni ka kưng ma. Ok, N, a ni ka kưng na. Na nge bơ. Ok. P, a ni ka kưng pa tan. Pa ni dik khai bơ, pa kưng. Ok. Sa a ni ka kưng, S a ni ni nu sa tan a ni suk khai, am sa no bơ. Sa suk ki ni na ni, sa ni suk khai. T, nung a ni, ta ni suk khai bơ. Ta ni song lư, wa a ni ka, V a ni ka kưng, wa ni dik khai. Suk ka nung Y a ni ka kưng wi, ni no ya. Yes, tan a ni suk mek khai ya ko ya pelek. Asun akana, kha. Sun üng käna cha, cha bä. Sun üng käna pha, pha. Sun üng käna hya ni ti khai. Sun üng käna nga ni ti khai bä. Sun üng käna hin a ni nga ma, H a ve üng ha, ha tho. H sun, H, H am a ma lama kaküng a hina, pi sang lung he. Aning don nok H a ma lam ha tho tan thoi. Ya sun üng ka lung ha, ha bä. Sun üng käna TH a ni üng tha, hin a ni a kaküng tha bä. Tha, hin a ni a kaküng nha bä. Hin a ni a kaküng nha ti lü ni thot khai bä. Ke asun he sun, sun a ni om sing kom bä. Sukba üng, hin üng i ve ki ti a kaküng i ja, tara thanya vowel, vowel a ni ti khon akasün a ning consonant bä, hin üng vowel he ti ve ki. Asun üng a i, i he vowel kho ho ve ki ko. Sunte am süm ma, kui ki, aye kyi ki a, vowel he, thai tung he, thai tung he de, ki üng khai yo yu ka kya ki bä. Kho ho lok ki he nga, akse he nga ni kaküng, hmu lam mang thei no küng, yo to kya ki bä. Sun akyalü, hin nga ni kaküng, A, bä. A wai sa a lhon a ning thei khoi ki, pa la ka ning a, a, i, i, u, u, e, e, o, o, an, a, ti lü. Ning thei ding u vek, a so bang he sun wa ni do khoi bä. So ro ni heng pi, a hina, a, e, a, i, o, o, ya, u. Okay, sun üng käna ü, sun üng käna ä, sun üng käna ä, ja üng dot ki ha a ni kaküng ä ü, ä, ä ti lü ni thot khai. Hin a ning a ja üng dot koi akyalü, au ti lü ni thot khai. Wai sa so au ki bä, ngkau lok ki bä, ngkau lok ki diang ko bä, ngkau ki seng ngkau ki diang ko ni, ni ting ki, ni a khai. Asun üng, a wai sa ä ki a ni kaküng, se mong ä, uing ä ki bä, ä ki kho mong ä hü. Ki puing ä hü ki. Asun a ni ä ki ngä ki, pui a ngä diang ko pi. Asun üng a, ni tuk khai a kya ki. Hin üng a ni wai sa, o, a wai sa, lo bä, lo ma diang ko bä. Yo diang ko bä. Sun üng käna hin üng, a ni kaküng luk thum. A, ve ki bä. Hin a ni kaküng, a kya ki. Ang luk thum kung se a ti lü, thai ve ki lung a tak thai na ki bä sun käna, o ti lü, bä bä ti na ki bä. Asun i te plu o a ni kaküng, o kya ki. Sun akyalü hina, so hin a ni kaküng ta, EUE version ti a kya ki akyase a hina, EUE version ti na küng ta, ak tung pi a, yeng lo ki dia kaküng, yeng ko dia kaküng keni. Daai khua ni ve ki he, a sum a sim hi lo ko kaküng ka. Keni ang lung ka üng ka he bä. Kung lom kui. Se kung lom ka üng ka ni ve ki he no, a hina o ta ni ka ni sup ke kya ki. Sung ka üng a hina o hin i se aye kyi ki dia kaküng. Daai khua phua pi, ni khü ko khü dek ki he ka bä. Sun akyalü tu Daai song pi, a hina center pa ho dan di wai nü, ko sa pyu mu pi ko ve ki, sung ka na, a hina khü sun, Daai miu do tu ma deng a kya ki a, nim kui ko ua, Daai ka wan ua, nim lü ua, thai a kya ki. Center thai a kya ki bä. Asun akyalü, a hin hin a ni kaküng, u nuk pi a wai sa. Tu a ni üng BR mek khai SIS a te people a miu miu bä bä. A ni ma ta yuk thei, a ni ma ta pan thei, a ni yuk thei, pan thei, a ni khek tak khe bä khai e. Sun ko sa pi a hin a ni a wai sa, Daai khua, pung sa pi, Daai pung sa pi tu mat, ti na ki hin sun thuk khai a kya ki. Sun akyalü, a hin a ni kaküng, a hin ak so hin a ni kaküng. Asukba bä se, am süm ma aye kyi khai a kya ki, asunte u pi a tin a tama nani lek ya khai, nani thei ya khai ti lü u pi, a pi so pi, ke ya ni ya, asing hinga, khang am boi, popan sak ke ve khai a kya ki, sunte, Unu pi, ing lung at nu pi ni se, ing lung hi, tiki nu pi ni se, i ta lung he lung piam sung e kai ni, a hin suang tua. Nik suang wa ka kia ka se, nani bu teng, nga ka keng am suma. Lo kai ka bu. A so na ka se, a so na, Dai so na kut lu lu se be kia, Dai so na kut teng pi, sung ka bok ki, khong bang bok kia, Dai so, ka kaya lu lu seta, ka mon no ka ngoi kia ka kia sung bi, nani mo tenu, nani bu teng lei la ka na, nani sik kaya ki ta ka mo ta bang a ka se, ke yo ka ti su boy, ka mon no ka mo mlhum dai ka ti a bi nani ngoi tu kai sung te, nani bu sung, nani sik ka bu. He a sung na ka le, a hin i yang ko ni ti a, a mong hin ne, a bi so ni bu ka ka. Sora a wai sa ke ni heng a ni a ka keng. A tu a ni a ka keng, i bo we ki ti a ka keng, Dai sa we ki. A sung na te a, Dai sa we ki. Bu, a sung na. Nik so a myo myo we ki a ka ke. A sung na te a hin nung ko tok ki a ni a ka a hin na so i tu chak ki di a ka keng. A tu chak ki di wa si a ki a ka keng. Dai sa a hin na ta ko ka. Bu. A so, a ning hi, Dai sa, a kwana i ta lung en he lung, a ning hi ing ka, a chung wot ki a ka ke. A so bo we le, a hin sun, a ni nang sung don na ka. Pi ka ke. I se ting, i ta lung na a sum he, ni en he lung na a sum he. Am suma du ka ke, lo in ko i ke. A wang we ya ka yo lo le. A sun he sun ke ni. Mkui kung long, kei ni, ang lung ke nung ka hek thai ma, yo nam sum zong be tung bon sai bo, po lua ka keng a, i bo ve long ki tia ka keng a, Dai so thun long ki bu, Dai so, na ni ka keng, Dai so bu, a wai sa, a sa nung ni bu ka keng, i bo ve kia ni ka keng, nung a, hi na ni ka keng, di lu wa, ni phat kai bu. Ya. Okay. Di lu ni phat kai bu. Solo, a wai sa, a san na, a san ke ni he a thai a gak ke. A hi na a wai sa, sa, hi nang si, a ni a gak sa di lu, a hi nang a ni sup kai gak ke. A san na gak se, a wai sa, sa, A U A, sa, aw, sa. Sa, aw, sa, be. Ke, a san na ka lu, Dai, a wai sa, Dai sa ni u ke ka keng. Dai sa. Dai sa. Dai sa ni ka keng, a san su Dai sa, Dai lu myo phit te tiang kwa be. Dai khang a ka ki. Chin li bo, Dai li bo, sa te phit. Ni ni ki. Su nung pi sa ya, sa su am de, be sa ya, sa su ra, Chi sa no, a ti le pho pia ta lu, tu ye sai pho pia ta lu, i ti bai ni, a sa, a no, diang pho, be, bak ti a ka ke. A san na ka lu su, phin na ni, a san ko ni kia. Sa bi, ni ti kia ka se, a nang i lu ki ti a ka ke nga, a mo, ni a no, niang thei lu no pa i nga, i he vek ke ti a ka ke nga. M apostrophe vek kai, K apostrophe vek kai, ND apostrophe a hi na, she bi, she kan bi a ni bi be. A hi ne a ni a ka ke nga, kon no ke be. A hi nang luk thum vek kai he ka ke ni Dai la ke. Luk thum vek kai ka ki, a san heng ka. A wai sa, a san nga, a ni a ka ke, Dai sa, sa ni ti kia ka sa, a san na, a thai sa na, K apostrophe ti hin vek kia ka ke, be, ke a so ba vek kia ka lu, K a lu sui, a sa apostrophe sa a lu sui ti lu, ni khu khai he ka ke, a san na ka lu, K a lu sui, a ve long, sa thon long, ke, be, a san na ka lu, Dai so bu. Dai so, ok. Dai so bu, sa. O, so, Dai so thun a bu. Ke a sun a ka keng, o hin iang po ni, dia ta, ang dun ta po na ni bok kaya ka ngoi bu. Ke a sun a ka le, sun nga, hukpi a sun a yang bu nga ka keng a, di hep in yong thi lo, tara hep in yong, niok sing lo bu. Sung ke nung a, i hen yong thi kai dia ka keng. A hin nung a ni ka keng a, bi doi mia, a ni dia, bi doi a ni ka keng ke ni, center ta nung bi doi ke ka ni sung kia ka. Bu, ke a sun a bi doi ke ka ni sung kia ka se, a sun ni ke bok ko. Sun nưng ka no, thai toi ya, thai sau he, tan do tan si ya, chong ni set ka bơ. Tan do tan si ya, ni ni dai song tua niang i te lung in he lung tan do tan si ki sam suma, ning sung kai wek kia ka ke. Ke a sun te, a hin nga ni ka kưng, kei no tan si ti lơ chân nga. Ing lung him ma bơi. Po a ha ki, ka ti lơ ta, kei no ing lung him po nung se i ta lung ha ki, kei no am ti nung. I se ti kang i ta lung pi a ma ta ni lan, a ma ta ni sa ni tu ma, a pom so ka kưng, a tui lam be ni ki bơi. Sun su kei no ap sing nung, sun te kei no, a hin na grammar ni tit, grammar sa ye ni a tit, ti wai ka ki bơi. System ta ku lung bo. A su te ing ka no, a pai sa ba, an sa at hu ma, khom lan mo lơ, pom so ka ki. A su bo, pom so lo no ka nga. A hin na, tan si sa ni bơi ta bơ wa bơ sa nit hi na, kei a pom so lo no kong kong a, a sim pi ki a moi lau ki a ka se, a hin na system, a hin na dai sa ye ni, sa nit ha, pi som ne, sa nit ti de ku pi te, ti nung se, a hin na sa nit de ku ka am ni a se a pi bơi, i ne, i ta bơ wa bơ am su me ha lo pi, thon thai ki a pi pon hi ki a sun su pan lam ya ti lo ye, a ni hu the nau, bek khai bơi. Sun sun, nang ne nuk kei a bo am bo lơ, e ne lung am bo lơ, tan si am bo lơ ti lơ, a bơi so soi lơ, doi a khai bak ti am mong pi, am tu no, nik sing wai bơi. A sun nung ka no, hin nung a thai khưp, a sun nung a, ni thai hin nung a, ba lơ bưng pi, thum zu bek, bơi ka, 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 la, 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 ti lơ ning thek ke. A sun a mơi a, ni thai khưp hin nung pi, a su bok, thai hik thum lok ki, hin nung a thai khưp ka ti, hin nung a thai toi ka ti bek ki, hin nung a thai sau ka ti a, tan si. Bek ki bơi. Ok, a sun he sun ni a bek kom. A wai sia. Thai khưp ki a ni a ka kưng ta, i bo khoi si ki ti a ka kưng. A wai sia. Sang lung sun. A wai sung a ka kưng. Hin nung a H, bơi. K a ning. P a ning. Hin nung a T, bơi. A sa bang e. A hin he hin nung a sung a ka kưng, a wai sia, ak thai sa wa khưt ki, a wai sia bơi hin nung ni mu, loh, chon jin ne, loh, bơi, loh, bo ki, chon jin ki. Ok, sun nung ka no, wok, hin nung tong ya, wok bo ki, wok bo ki, bơi, sun nung ka no, lok ki, lok sok ki, bơi, mian sat ki. Sun nung ka no, hin nung ka no, khi ni bek kom bo, K am suk ki ak sang nung a ning tak ki jek kan yet ke bơi. Sun nung ka no, lek nauk lai te, sun nung ka no, mek a ning bơi, tama mek, mek nung bơi. Sun nung ka no, hin nung P am suk ki a ni ka lep, yi lep ki bơi. Sun nung ka no, ap, hin nung ap, an han di bơi. Sun nung ka no, hin nung a ning kap, kap ki bơi, kap ki ngo chui le. Hin nung T am suk ki a ning sat, sat ki lat lan ne no. Sun nung ka nung lat, lat, lat piang pian a lat bơi. Sun nung ka nung ka mha yon ne. Ke a sun he sun a ni ka kưng a hin nak thai khưp ti nak ki na ni nga. A sung sa ka lung ne, tua a luk luk ta phit te bơi. Ke, sun ka na a sun nga. Tam pia tan do tan si ti lơ bang hi yu ha ki sen. A ning hi sen nyok bơ a ka kưng. Tin he ku ka ro. Hin a wa wơ so le. Wa wơ nga. A sun he sun ik oi ge ga ki wa weng a tulo ya tan do tan si pipo ni la ko, tunu lo tu ya le. A wai sa hin nung a, a hin nung ni begeng, a kona kuni pa se nung. A, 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 bơi. A, a, a. E, e, e. I, i, i. O, o, o. U, u, u. Ä, ä, ä. Ü, ü, ü. Aw, aw, aw. So bi lo be ki bơi. So lo, a sun nung a tan do ka nglung a ta ka le, tan si sun nung a, nglung hi ni te be ya ki bơi. So lo, ta bo wa wo. Ma, a ni a, thai sau ton lo ki ka ki. A sun nung a, hin nung a ni bu ya ka kưng, a ni ka kưng, eng dong hi, thai sau ton, a ni bi eng dong hi. Sun te hin nung tu cha ki yang a ni a ka kưng. O ya, O, bơi, AWO ne, O. Thai toi a ni O bơi. Aksa a ni thon a ka kưng, a wai sa, AW ni to khai. Awai sa, a zan nga, ini to kai die ga keng, oi. Oi ani e ga keng, U oi boi, khong bu phit te, suna ga keng, AW ani e ga keng, oi, oi ki boi, oi nha, oi nha, ang mau oi ki boi, oi diang ko a zan ani e ga keng, AW ma ni dok kha ga keng boi, sunung ka no, hinung a U ani ng bi, ta boi U. Nok ta ku be ti ani e ga keng, AU ya, AUA ya ga keng. Boi, a zan a ga keng, i kwa cha khai ti e ga keng, hinung a. AU. AU ani e ga keng, i boni suki di e ga keng. AU ani e ga keng, awai sia. Ni heng a i yang. Ong lan boi di boi, ong lan. Ong lan. Ong lan boi diang ko. Sung ka nang ming ni yu kung pi ong ling diang ko boi. Ong ling. Ong ling diang ko pi ni yu ki boi. Ong ling. Ong ling. A sa bang pi ni yuk ki a ka ki. OAU hin, ni tuk ki a ka ki. Sung ka nang AUA ani a ka keng, am su ma ni tuk ki a ka ki. AUA ani be ti a ka keng ta, ning, awai sia. A sa neng a. Pi hem ni wa yum don sum ko. Ba, we, ba, awai sia. Ba. O, bo, boi. Sunung ka no, sa, o, zo, boi. Ke aning pi na. O, no, boi. Sunung ka no, la. O, lo, diang. Awai sia ngo, boi. Ngo. Ngo, ani e ga keng. Ti tan nga ne, tu poin we nga. O, ngo. Boi. Ngo, boi. Ngo. Awai sia a son te ngo boi. Sunung ka no. Awai sia mlo. Lo. Lo. No. Ngo. Ngo. Okay, a son a ga keng. O, i he bo ni sung a ga keng. Boi. So to a son a ke no. Ni set be ti ko bu a son nga. Tai to e dan to awai sia hinung a. Upama zo he we ke boi, awai si zo he we ki, a zan nga i nga lai, tai to ya ning lai boi, lai, a zan na tai to he lai, le do boi, loi, so di bai, a si zim chet di lo boi, dong ya, yai ni gong di, tai, piong to am ze tai ki diang ko boi, yai na yai ki boi diang ko boi. Lo. Okay, sunung ka no tai sau he ani be ti ngo, awai sa ngo ani e ga keng. Tai hin, sau lo ki awai sa po ani ng bi boi. Pi. Pai ani e ga keng bi. Pai ani e ga keng guk chit boi. Guk chit ang, aya. Am di nem a pai boi. Awai sa oi, hinung ani e ga keng bi oi le nai soi le, ang mau a oi diang ko boi. Awai sa ui ani e ga keng bi long juan le, long juan le boi. Min a ui boi, sun kan ep kin ho leng di boi. Ke a zan ani e ga keng tai sau he ga ki boi. Ke a zan a ga lu ta, hinung a tan to tan si he zan nyo boi ga keng. Hinung a sa yang a bi nyo boi be ga keng. O ya, AW zan, be kai, sunung ka no AU ya, AUA zan, pung han go da ki a, tra he boi, tai tung he be kai he ga ki. Ke a zan a ga lu ta. Tu ani e ga keng hinung a nyo boi sum ka o, a zan a tai he ya, tai tung he nyo sum don le. I bok bok Thai he, ani thot lo ya, a sa nak Thai he, ani Thai aksang, ani nim sim khu nok thei wa ya, hinang a bi niu khe sum kom boi, hinang sang lung heng thei nok, a chi khan sa ka lung ya le la chi nang, hinang ani a ka kung awai sa, ya. Ak, ak ki boi, ak ki kuai eti, ak ki kuai eti, ba, bek ki, pi ti, sa, sek ki, a ching nong ti, da, duk ki, kong ti, boi. Sunang ka no, e, ek ki, cho ti. Ha, hung ki, chwe ti. I, ip ki. Okay, ip ki, boi ip ti. Cha, hinang je ani, cha ani thot khai, chong im, chong im, bo no chong im, boi. Okay, sunang ka no, K ani a ka kung gap ki. Ka, boi, ka tan, gap ki, ka, gap ki. Ke ani a ka kung L, la, lok ki, si sen ti lok ki, boi. Sunang ka no, ma, ani a ka kung, M ani ung, ma, mong se, jing jang mong se, yo ya, du ri a. Sunang ka no, N ani a ka kung, na, na, nek ki, kho nek ki, boi. Su nâng kano, O ani a ka kung, oi ki, bơi. O, oi ki. Kok cho ti a kho a oi, a kut a oi, bơ. P ani ung pă, hinang poi poi, pang ka le, bơi. Su nâng kano, T ani a ka kung, tă ti le ni thot khai, bơi. T sa na ning tă ti le ni thot, ni no tă ti le ni sung nek khai, tui li, tiang ko, bơi ye ai. Su nâng kano, U ani, hinang ani kang, U ani ung, u ti le ni thot khai, wai sa, ui zo, bơi, khuai ka le, ui zo, okay. V ani a ka kung, wa ti le ni thot khai, wok kha, wot thi, wok kha, bơi. Okay. Y ani a ka kung, yu dui, yu ya, yu dui, khong ni, bơi. Ya tan ni thot khai, bơi, a wai sa, Yesu ni ding bi, ya, Y ni yu khai ba bi. Hinang, ơ ani a ka kung, ơ ya, ơ ya, hok ke thok khan ne, su nâng kano, ư ani ung bi, ưp op ki lung chung ki bơ, ưp om bơ. Su nâng kano hinang o. O ani a ka kung, sa ne a o bơi. Sim no a o bơi, koi no a o sa ta phit. Hinang A U ani a ka kung, o ti le ni thot khai wai sa ong lan boi bơ, na i ban ong lan ban bơ. Ani khâu khua, ong lan wa ni ti ki bơi, pa le ka ak mik sang i koi a mik sing. Su nâng kano o ani a ka kung oi bơi, oi lu, chek kong, oi lu năm suk lo wa. Oi lu bơi. Su nâng kano a, ư, a ya ư ani ung zong lo, ani ung don lung, au thon lo ki, hinang ani ung, i chum, nim toi lo ka kung, au ki bơi, au ki ta ka bon ki, au, au, au ki bơi. Su nâng kano o ani a ka kung, oi hok bơi, le wa ya ta na. A W, o, a su nâng kano o i, oi hok bơi. Su nâng kano cha, C H ani cha chin lung. Kha, K H, khoi lu bơi. Su nâng kano pha. A su nâng ani a ka kung, phoi ze bơi, pha ani ung phoi ze, pha ani thot, pha ok thok ani thot khai, phoi ze ki bơi. Su nâng kano T H ani a ka kung, thum zam, tha ni thot khai, thum zam, yo ya yin ji mu. Su nâng kano nga ani a ka kung, nga lu bơi, nga lu bơi. Ngam bong a lu bơi, nga sa ta phit, ngak bo ka lu, nga lu bơi. Su nâng kano H N G ani ung ha, ha. A wai sa, ni nung hoi ni dik, hoi lang ki ni dik ki bơi. Hinang ani a ka kung, hok ki, cha na do. Su nâng kano H L ani a ka kung, ha ani a ka kung, thư ê, chit tu bơ, thư ê, nim thư ê, ni thư ê, ni pha nok bơi, tha, tha, thư ê. Mha, H M ani a ka kung, mha ti le ni thot khai, mha. Mhi mhe ki, mui lok ki, mha bơi, mha, choi noi ti. Hia, H Y ani, hia, shop kep ki, hia. Sui siap, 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 siap dan bơi. Siap. Siap a sa bơi. Lông ma. Okay. Tua bơi. Su nâng kano sui siap. Kơ ani chom. Lông. Ma o ma. Lông ma. Hyom. Siap. Om. Siap o siap. Ong. Siap, ong, hyom, hyom, asap. Asap bơi. Asap. Okay. Asap ani bơi.